Ina' Dayang yari ha kagimbahan, nanglawag kabuhianan. Eh, kita'-kitaun ku ra in mamanggis ku yaun ha higad yaun. Di' na aku magtaud daha lutu' ku ini. Kasi kalu mataud na hinug. Anu? Hinug na ini. Ubusun ku na katan, luwa-luwa niya na. Manahut maslag, manga mura hinug na ini, ubusun ku na. Bulak na hadja in kapin ku kaniya, luwa-luwa niya na. Tau ya manga kasundan. Maikut pa bisan. Ini hilaw. Hilaw at mangin kuwan, ada kaniya na, laut-laut, sipura kaniya. Ragbus da siya. Ay, subay na, tas manggis ini. Utaw. Ada bulak na katan. Way na hinug, luwa-luwa mu na, Ina' Dayang. Ah, marayaw pasal bulak na katan, nakapintin. Pagkonsum, unahan ta ra kaw mari, may nat pa, kurina. Tut pa isab. Pira kang kuha. Kumatabu yaun. Way na. Ay. Mari hi Ina' Dayang na, tas manggis ini. Ay. Ay, na bat bukun hi Ina' Dayang, usug. Ay, hi Ambutung. Ambutung! Uy, mayta' kaw? Ay, na. Ha? Mayta' kaw yan nangdag in manggis hi Ina' Dayang yan? Ikaw ini nagmamahi sadja kaw sin... Awn ka pangati niya. Magmahi kaw sin mukunda kaymu. Ayun, bukun ba isab kaku' sa... Kasi ini. Kan Ina' Dayang. Hi Ina' Dayang niya, kita' ba? Manahut maslag, nakawa' ku na, manga mura hinug, bulak na. Na, kita' mu na. Ay, manu. May nakamayad da kakan kaniya, matayaw siya, diyaru na maadap di' na niya nagpapanaw. Kita' mu ba niya? Supura kaniya, dagu-dagu. Ay, astag. Baya'-baya' mu ha, Ambutung, magpaabutan hi Ina' Dayang, ha? Abaya, sinunu ba sabi ni, ikaw ini nagsin... Hindi, aku manggis niya. Buku mura makabun. Ay, mu, bisan sana. Aku naman tu, ha. Ay, na, udah manggis ku, ha. Su, sa isug na, magina aku tampipi. Na, nakatina, baya'-baya' mu na, ha, magpaabutan di, na, baya'-baya' mu na. Matu na aku. Abutan aku rin na din, ikaw rin sa kurun ku, ikaw nagbayta', ikaw... Na, baya'-baya' mu na. Baya'-baya' mu na tuud. Ikaw rin sa kurun ku, ikaw rin nakalabay ni. Sa tumukud mu kayu. Wala, bulak-bulak ini kapin ku na, mata. Magmarites na sab iyatu kay Ina' Dayang. Itu na. Aku, way ra bay ini tukurun ku, siya magbayta'. Makari hi Ina' Dayang, siya ra sa magbayta'. Way na, bulak na ini. Ay, hi Ina' Putli'. Gami sab hi Ina' Putli' ini, biya' maunaw liulu na karut. Unu ba, biya' maya halug-halug yaun. Hi Ina' Putli' laung, gami sab hi Ina' Putli' ini, matu da rang na kamu mamanggis. Uli na, Putli'. Ay, Ina' Dayang. Kuwan, nandang ku manggis. Ay, na, ay, nauna na kamu, mataud na kamu. Ay, ari pa, ay, itu mabulian na tinamkaywanan. Ay, ari, manga tinimalang ka. Ay, na, magama. Ka, pipi. Kaku' ini sung kumagkita' silun ha. Akid, kuwan yaun, amu ha pantay-pantay ru, biya' sibi'-sibi'. Amu na itu ha kid lubak? Ha, amu na ha kid lubak ya itu, kita'-kita'. Naugay ku na way na ra. Kalu-kalu mataud na hinug. Ah, diyahan ku mahara ku kuhir. Ayaw ba, kuwan, amu biya' ha kid pantay yaun. Amu na rig lubak. Halig, ana. Na, kita'-kita' na matu, usus na kaw. Mayta'? Ari itu na una mu hataas. Una mu hataas? Oo. Ay, buhay sana mu duun, mas di' pag-amuun, malayu'. Kita' ku nag-unjug-unjug. Nag-unjug-unjug? Oo, kita', na usus na kaw madtu. Ana, bat ka? Ay, di' aku nag-inang singkwang sini. Atu na kaw, ada ka na di' maabutan. Ay, na bat kya kamu. Mayta' in amu' yan nakalunsu na marites. Katungku na. Ay, bat bukun na ba ini amu'? Bat wayruun ikug? Amu ra sangguti mati ataku siya, di' man tamungun. Hisiyu baha' yaun? Ana, bat tagbus kan Ambutung. Niubus in manggis ku. Amat ikaw in mag-ubus sin hinug manggis ku. Mulahung tala sa kaw yan. Mulahung tala sa kaw yan. Ambutung ini. Niubus na in hinug manggis ku. Ngayun ay karangan ku. Nagsanglag bigi marang. Nakalingkud ha pilang. Nakautut ha pilang, eh. Nasunug in pa, eh, sinulang-ulang.